ນັບແຕ່ມື້ເປີດຈົນສຳເລັດກອງປະຊຸມ. ຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຜົ້ງສາລີ ທາບທາມບຸກຄະລາກອນຮອບ 3. ໃນຕອນບ່າຍຂອງວັນທີ 26 ມິຖຸນາ 2025 ນີ້, ຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຜົ້ງສາລີ ໄດ້ຈັດກອງປະຊຸມທາບທາມບຸກຄະລາກອນຮັບສະໝັກເລືອກຕັ້ງ ເຂົ້າເປັນຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຊຸດທີ 10 ຮອບທີ 3 ຂຶ້ນຢູ່ທີ່ຫ້ອງປະຊຸມຊັ້ນ 5 ສຳນັກງານປົກຄອງແຂວງ ໂດຍການເປັນປະທານຂອງສະຫາຍ ບຸນທະວີ ສໍສຸກັນ ກຳມະການປະຈຳພັກແຂວງ, ປະທານກວດກາພັກລັດແຂວງ, ເຂົ້າຮ່ວມມີສະຫາຍ ຫຸມພັນ ຈັນທະລາ ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຜົ້ງສາລີ, ມີບັນດາສະຫາຍຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງ, ເລຂາຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມເມືອງ, ໜ່ວຍຄະນະບຸກຄະລາກອນ ຂັ້ນແຂວງ, ພາກສ່ວນທີ່ກ່ຽວຂ້ອງເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນກອງປະຊຸມ, ສະຫາຍ ບຸນພອນ ວິລະກຽດ ຮອງຫົວໜ້າຄະນະຈັດຕັ້ງແຂວງ ໄດ້ຂຶ້ນຜ່ານກົດລະບຽບການເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຄັ້ງທີ 10, ຮັບຟັງຄຳເຫັນຊີ້ນຳຂອງປະທານກອງປະຊຸມ ໃນການກະກຽມເຂົ້າຮ່ວມກອງປະຊຸມໃຫຍ່ ແລະ ການໃຊ້ສິດປະຊາທິປະໄຕເລືອກເອົາບຸກຄະລາກອນອອກຮັບສະໝັກເລືອກຕັ້ງຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຊຸດໃໝ່, ຮັບຟັງການຜ່ານມາດຖານເງື່ອນໄຂຂອງຜູ້ທີ່ຈະອອກສະໝັກຮັບເລືອກຕັ້ງເຂົ້າໃນຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງຜົ້ງສາລີຊຸດທີ 10, ພ້ອມທັງແນະນຳວິທີໃນການໃຊ້ສິດຂອງຕົນໃນການຄັດເລືອກບຸກຄະລາກອນ, ວິທີການຂີດບັດ, ການປ່ອນບັດທາບທາມ ແລະ ດຳເນີນການປ່ອນບັດທາບທາມ ເອົາບຸກຄະລາກອນຮອບທີ 3 ເພື່ອລົງສະໝັກຮັບເລືອກຕັ້ງເຂົ້າໃນຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມແຂວງ, ເລຂາ, ຮອງເລຂາ ແລະ ຄະນະປະທານກວດກາຊຸດທີ 10, ເຊິ່ງການທາບທາມເປົ້າໝາຍບຸກຄະລາກອນສະໝັກເລືອກຕັ້ງເຂົ້າໃນຄະນະບໍລິຫານງານຊາວໜຸ່ມໃນຄັ້ງນີ້ ເພື່ອເປັນບ່ອນອີງໃນການເລືອກເຟັ້ນເອົາບຸກຄະລາກອນຜູ້ທີ່ມີຜົນງານດີເດັ່ນຈາກຂະບວນການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດວຽກງານຕົວຈິງ ໃຫ້ຖືກຕ້ອງຕາມມາດຖານເງື່ອນໄຂທີ່ໄດ້ກຳນົດໄວ້. ເພື່ອກະກຽມຄວາມພ້ອມຮອບດ້ານໃນການດຳເນີນກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນຄະນະຊາວໜຸ່ມແຂວງຜົ້ງສາລີຄັ້ງທີ 10 ຈະເປີດຂຶ້ນໃຫ້ມີຜົນສຳເລັດ. ກ່ອນແລ້ວກໍບັນດາສະຫາຍພັກຜ່ອນຕາມຄະນະຮັບຜິດຊອບຫັ້ນແຫຼະ ໄດ້ຈັດວາງມາບັນດາເມືອງອ້ອມຂ້າງ.